Ka chiasï siminia arhini kichajucha isatsikua no la ceremonia de purificación, endekitsïni niáni jaka p'ikurhenta, p'ikurhentani iámendu ambe imani kichosï no márhaka o no, ka indech'isï iásï exeaka, sési, sési exeaka jimini, tsïmits'ïni eánguni jauatsï, sángani ambe imani tsïmia úni jaka, inde tsïni kurhets'ïkuni jaka, indeni ánguni, ceremoniani ánguni jaka, o no. Ueameo. Ka arhi, iángunksïni sáni eska kánikua tsípikua jingunksï jarhasti chánksïni jinguni, ka íntsantani tukupachi ma iámukua, ixu anapu juramutichani, ixu anapu ánchekuarhirechani engaksï xanatatani jaka íni uandakua etsakutarakua Juchari Uinhapekua. Kánikua sési ambesti enga jucha uinhaskuntani jauaka, enga jucha p'ískuntani jauaka inde juchari tatitecheri ambe, tua anapu ambe, ka ísï xarhatakuani, ka ísï eianguani juchari k'umanchekuarhu anapuechani, juchari nimakuechani, eska i juchari ambe kánikua ambe arhikuekasïnga, kánikua ambe jukaparhakuesti, eska no uétarhesïnga k'urhatsïni, jimbokaksï p'orhe uandaaka. No uétarhesïnga k'urhatsïni, jimbokaksï p'orheri xukuntaaka. No uétarhesïnga k'urhatsïni, jimboka juchari táticha, juchari tatitecha jámapka xándurhatku xanharani. Ji no k'urhatsisïnga enga juchari tatita ka nanita no úmpka jukandu piáni jukandurhakua ambe. No k'urhatsisïnga jimboka imarini jorhendaska jíndini ambeski p'orheni, ambeski pítsikua jucha p'orhecheri. Ka indeni ambesï uétarhu xarhatakuani, eianguani juchari tumbiechani, juchari marhikuechani, juchari iurhitskirichani, ka ísï arhini ka ísï uémparini jucha engaksï sáni t'arhepini jakaia, engaksï sáni kutsïmini jakaia, jurhak'ukuani ampakiti ambe juchari k'uiripuechani, juchari iretarhu anapu kuerakatechani. Ka iásïksï íntskuntaaka ma uandamukua, uandatsekuarheta, kutumukua ma Kuerauap'irini, jimbokaksï jarhaska íni jurhiatimakua jimbo ménderu xu íni parhakpenini jimbo, jimbokaksï p'iraxaka mámaru jásï ambe, mámaru jásï parhandi, mámaru jásï kómperata, mámaru jásï úch'akurhakua. Jimbokani úxaka anhanhitini jarhani, jimbokani úxaka manatani ják'ichani, jimbokani úxaka manatani juchiti anhanchakua, jimbokani úxaka xéni, jimbokani úxaka jiret'ani, inde kánikua ambe arhikuekaxandi, ka indeni ambe jimbosï uétarhu íntskuntani juchari uandatsekuarheta, juchari kutumukua, juchari uandakua Kuerauap'irini. Ima Kuerauap'iri enga pámpetapka tatita Ireta Tikatamini, ka enga pámpepka Sikuiranchani ka iámendu ima tatitechani. Engaksï irekapka, enga xanharapka ixu, ixuasï ísï kánikua ambe arhikuekasïndi, ka uétarhesïndi eska jucha míteaka ambespi ima irekua tua anapuecheri. ¿Ambejtsïnisï jurak'uchi? Jurak'uchijtijtsïni ambakiti jakajkukua, ambakiti janhanharhikua. Ka ísï arhini eska Tata Kurhikauerijtsïni tírhitaxaka, eska Tata Kurhikaueri jarhaska ixu íni iretani jimbo, ka jarhaska iámendu juchari iretecha jimbo, iámendu p'orhecha ka no p'orhechani jinguni. Ka inde ambe kánikua arhikuekasïndi, indeni ambesï uétarhti uinhaskuntani. Tatitechani ka nanitechani chérasti sïma juticha urapinharhicha, ka nósesi kánksï, chéranksï, afuersï inchajtsïtani, afuersï jakajkutarantsïni máteru jásï ambe. Ka imani ambesï uétarhti jucha sési jájkuntani, sési péntani, paraksï úni sési p'ikuarherani. Jimbokani ji nósesi p'ikuarherasïnga engani imani ambe mókukuni jauaka engari máteru nema kurhamarheaka. Imani ambe uandani jarhani enga máteru nema karhaka. Ji imanisï sési p'ikuarheri uandani ambemangani ji sési p'ikuarheniaka juchiti mintsitecharhu, juchiti eratsekuarhu, juchiti kamatsitarhu. Indeni ambe jimbo sési p'ikuarherasïnga. Ka iáchka ixuksï jarhaska, i p'ímarhperata jimbo íni pámbetpini, enga andangutani jaka máteru uéxurhini, i ánchekuarheta, ixu íni iretani jinguni ka iámendu iretechani jinguni enga jaka ma uirhipatani ixu Ueameo, ixu Santa Fe. Kánikua ambe arhikueksïndi inde ánchekuarhetajtu, jimboka inde xarhataxaka, indejtuksï jánguarhentaxati p'ískuntani tua anapu eratsekua jinguni, ambeski juchari uandakua, ambeski juchari eratsekua, ambeski juchari pirekua, ambeski juchari uarhakua. Ka inde ambe uétarhisïndi eska míteaka iámenduecha k'érati ka sapirhaticha. Ka ísïksï arhini eska inde ánchekuarheta, enga iúni uéxurhini panamani jakaia, nómeni k'amarhuaka, eska méntku isï sési jatini jauaka, eska iámendu ambe jauaka, sési jásï uinhapekua jinguni ka sési jásï kurhamukperakua jinguni, paraksï ts'ï úni jarhani sési pájperani, paraksï ts'ï úni jarhani marhuakuni iámendu iretani ka iámendu iretechani ma uirhipantani. Jimboetakuachka echari sésikua jimbo. Jimboetakua ka chéti sésikua jimbo, Kurhikaueri. T'u enga irekapka, t'u enga jápka ixu, íni juátecha jimbo, íni xanharuecha jimbo, íni pákuecha jimbo, íni iretani jimbo. T'u enga pámbetaapka imani tatitechani tua anapuechani, uémbarini ireti Tikatame, ka chúmani imeri k'umanchekuarhu anapu imeri uájpani Sikuirancha, ka imeri uájpechani jinguni, ka iámendu ts'ïcha, ka imecha engaksïni patsatapka, engaksïni sési ánchekuarhichepka, engaksïni nómeni jurajkupka kurhikachini, engaksïni nómeni mirikurhipka, ka enga t'u Táte Kurhikaueri jánhastaapka ka íntsani sésikua pari ts'ïma andapiti uérani, pari ts'ïma úni ambantskani, pari ts'ïma úni jurajkuchintsïni mámaru jásï jánhaskakua. Jimboetakuachka, ísï eska na kuturapka máteru irechecha, Tarhiakuri, eska na ánchekuarhepka, eska na jánhaskapka, ka eska na k'amarhutapka ima juchari k'éri irecha Tanhanxuani. Jimboetakuachka, eska jaientaaka chéti kómperata, chéti újchakurakua. Táte Kurhikaueri, Táte Jurhiata, ísï eska na jaka juchari mintsitecharhu, juchari k'umanchekuecharhu, Tata Kurhikua, engajtsïni íntskuni jaka imeri jorhepekua, imeri jánhaskakua, imeri tsinakuarhikua. Eska jaientaaka sési jásï ambe, sési jásï ánchekuarheta, sési jásï irekua, sési jásï janhanharhperakua, kaxumbentskua juchari uandakuechani jimbo, juchari jakajkukua jimbo. Jimboetakuachka, tsípirpiri juramukua, engari jaka jurhijkandisï, echeti kuátakua, echeti jarhuajperata, jaue iámendu juchari iretecha jimbo, ka únksïni jarhani miántani, únksïni jarhani janhanharhini, únksïni jarhani t'úngini íntskuntani juchari niátakuechani, juchari eratsekuani. Jimboetakuachka Táte Jurhiata, eskari t'íjchakurhauaka iámendu kueraakatechani, iámendu achamasïchani, iámendu uarhimasïchani, iámendu tumbiechani, marhikuechani ka iámendu sapirhatichani, ka únksï jarhani t'úngini míndantani, t'úngini janhanharhintani, jimboetakua eska ísï úaka. Jimboetakuat'uchka ka sésikua jimbo, Nándi Xaratanha, jimboetakua, tukupachi iámu, chéti jarhuajperata jimbo, chéti sésikua jimbo, chéti parhandikua jimbo, eska ambemangaksï p'irani jaka, eska ambemangaksï jimbo sési p'ikuarherka, jindeuaka chéti uinhapekua jimbo, chéti tsípirpiri jimbo, jimboetakua. Kuímu iámu jimbokaksï jarhaska íni k'éri k'umanchekua, íni k'éri k'umanchekua juchari enga jindeka nándi echeri. Ka ístu arhini nándi echeri: Tukup'achi me iámu, iámendu jásï ambe engajtsïni íntskuni jaka, méntku jauenani, pauani ka pauani. Tukup'achi me iámu jimbokaksï p'iraxaka iámu jásï t'irekua, eska na jindeka: sïranga t'irekua, kutukua t'irekua, chkúri t'irekua, tsïpa t'irekua, ka iámendu jásï ambe enga jucha p'irani jaka, chéti sésekua jimbo, nándi echeri. Jimboetakua, eskaksï úaka p'urhejkuntani ka uinhaskuntani i juchari pítsikuechani, juchari uinhapekuechani, engajtsïni jurhajkucheka tatitecha ka nanitecha tua anapuecha, eska ima ánchekuarheta, eska ima kantsakata jindeuaka ambemangaksï jimbo jucha úni jauaka sési jaientani, ambemangaksï jimbo úni jauaka sési pájperantani iámendu ireta p'orhecha. Ka únksï jarhani uinhaskuntani juchari jarhuap'erata ambe, ka únksï jarhani janhanharhperantani, únksï jarhani tekajtsïperantani, únksï jarhani sési jásï ambe jurhajkukuani juchari tumbiechani, juchari marhikuechani, juchari nimakuechani. Ka ísï arhini eska inde ambe jindeuaka chári sésekua jimbo, uinhapekuecha, tsípirpiricha inchateru anapu. Eska i jurhiatimakua jimbo, ambemangaksï niátani jaka, ambemangaksï uandaxerani jaka, jindeuaka ka jindeka chéti sésekua jimbo, eska úkuecha enga ixu jauaka íni k'umanchekuarhu, íni iretani jimbo, Ueameo, Santa Fe, eska jindeuaka paraksï úni ambondaskani ka únksï jánhaskantani ka uinhaskuntani i juchari ambe. Jimboetakuachka je, ísï jurhue. Jimboetakuajtuchka, ka sésekua jimbo, sésekua jimbo uinhapekuecha, tsípirpiricha. Jimboetakua je tiripimecha, cha enga ixu jatini xanharapka, pári t'áperani eraxakuecharhu isï. Ísï eska na jindekajtuchka exua kétsemani isï, enga jaka uinhapekua ka tsípirpiri angamukuecheri. Jimboetakua je eska chári sésekua, chári jánhaskakua, chári kuájpekua, chári újchakurakua, chári parhandikua, janonguaka ixu íni iretani jimbo, Ueameo, ixu Santa Fe, ka jarhani, ka tsikinta iámendu k'umanchekuecharhu. Iámu jásï eratsekua, iámu jásï niátakua enga nanitecha ka tatitecha xanhatempka, enga tatitecha ka nanitechajtsïni jurhajkucheka, eska no párhuaka, eska no k'amakurheaka i juchari eratsekua, jucha p'orhecheri. Ka kánekua tsípikua jingunksï arhini eska jucha, ka juchari uandakua, ka ánchekuarheta, ka xanharakua, jukarhuntaaka kaxumbekua, ka inde kaxumbekua jindeuaka ambemangaksï jimbo úni jauaka sési jásï eratsekua ka sési jásï k'uiripikua ambe jurhajkukuani juchari nimakuechani. Jimboetakua, nándi itsï, eska nómeni kuerataaka chéti kómperata, eska nóma k'umanchekua jimbo kuerataaka chéti tsinakuarhikua. Nándi itsï, ísï eskari na itsïmatapka imani irechechani ka imani p'orhejkutichani, nanitechani ka tatitechani engaksïni ma uirhipatani xanharapka, ka engaksï nitamapka ixuasï, eskari na íntsapka jánhaskakua ka tsinakuarhikua, eska ístu jauaka inde ambe iásï anapu kuerakatechani jinguni, ka eskaksï úni jauaka sési irekani, eskaksï úaka sési p'ikuarherani, ka úni kuaurantani juchari irekua íni parhakpenini jimbo. Jimpuetakuachi je, ísï ué. Uinhapekuecha, tsípirpiricha, juramukuecha, ka iámu jásï irekua iónchekuarhu anapu, jimpuetakua, eska juchari eratsekua, eska juchari uantakua úaka antarherani imani ka imechani, ima uinhapekuechani, ima tsípirpirichani, enka jaka íni erakuarhu isï. Jimpuetakua, jimpuetakua tatita tarhiata, eska t'u xanatataaka juchari uantakuechani, eska t'u péraaka nanimanku uétarhu, ka nani enka jatsika niárani juchari uantakua, juchari p'ikuarhini, juchari eratsekua. Jimpuetakuachi, eska juchari ánchekuarheta jinteka ampemankaksï jimpuni jauaka sési p'ikuarherani ka sési p'ikuaspeni. Ampemankaksï jimpuni jauaka ampantskantani juchari xanharuechani, juchari irekua íni parhakpenini jimpo. Jimpuetakua, jimpuetakua t'u uinhapekua, janhanharhikua, k'erenta anhapiti. T'u, enkats'ï jánhastapka tatitechani, enka uémparhipka xúasï irekani, enkaksï uémapka xúasï xanharani, ísï eskari na jánhastapka, eskats'ïni ísï jánhastantaaka iámentu kuerakatechani, íni irekuani jimpo, íni tsípekuani jimpo. Jimpuetakuachi je, eska i jurhiatikua jimpo, ampemankaksï niátani jaka, ampemankaksï xéaka, ampemankaksï uantaxeraaka, ampemankaksï p'iuaka, ampemankaksï jorhenkorheaka, jinteuaka ampakiti ampe, jinteuaka ampemankats'ïni marhuacheni jauaka, páraksï úni sési p'ikuarherani ka sési p'ikuaspeni. Ampemankaksï jimpuni jauaka ampontaskani ka únksï sési jásï niátakuechani ka sési jásï ánchekuarhetani, chúmpani jarhani niátani, chúmpani jarhani úni pauani ka pauani. Jimpuetakuachi je, eska ísï uaka. Kuerauap'eri, jimboetakuachka, t'u engats'ïni pámbetani jaka, t'u engats'ïni ítskuni jaka mamajásï parhandi, mamajásï kómperata, mamajásï újchakurakua. Eska nóma k'umanchekua jimbo kuerataaka chéti jarhuap'erakua, chéti jánhaskakua, chéti tsinap'erakua, chéti kuájchakurakua. Jimboetakuachka, Kuerauap'eri, t'u engari eranguapka, engari jarhuatapka tatitechani ka nanitechani, tua anapuechani, engaksï ixuasï nitamapka, engaksï ixuasï irekapka, engaksï ixuasï ánchekuarhichepkaksïni, engaksïni ixuesï t'úngeni uandontskuarhichempka, engaksïni ixuesï pirechempka, engaksïni ixuesï uarhachempka, engaksïni ixuesï uandontskuarhichempka. Eskaksïni sési jaka nanimangaksï jaka, eskats'ïni íntskuntaaka axachentani imani jánhaskaka tua anapu, ka únksï jarhani uinaskuntani juchari irekua ka juchari janhanharhikua. Jimboetakuachi Kuerauap'eri, eskari jauaka iámendu k'umanchekuecharhu, iámendu iretecharhu, iámendu juátecharhu, iámendu xanharuecha jimbo, iámendu purhisï, iámendu ómekuecharhu isï, iámendu k'éri japundarhu isï. Jimboetakuachka, sésekua jimbo Kuerauap'eri, íntskuts'ï sésekua p'irani jánhaskaka ka sésekua ka ambemangaksï niátaaka, ambemangaksï xarhataaka, ambemangaksï arhip'eaka, jindeuaka sési jásï ambe jimbo, ambemangaksï jimboni jauaka sési p'ikuastpeni Ka sési p'ikuarherani. Tukup'achi me iámuchka kuerauap'eri, ísï rue. Jimboetakua ka sésekua jimbo, uinapekuecha, tsípirpiricha, jimboetakua je, jimboetakua nándi echeri, jimboetakua je iámendu ambe jimbo engaksï p'irani jaka méni jauenani. Eska iámendu kueraakatecha enga jaka ixu íni ma uirhitsikua, engaksï jaka íni iretani jimbo, engaksï jaka iásï ixu, jiuakaksï chéti sésekua, ka únksï sési p'ikuarherani, únksï ambondaskani, ka únksï jarhani míantani nésïksï, ambeksï úni xaki ixu íni parhakpeni jimbo. Jimboetakuati, íntskuts'ï sésekua, sési péntani juchari xanharakua, juchari ánchekuarheta, juchari ambe, ka únksï jarhani sési p'ikuarherani, únksï sési p'ikuastpeni, eskaksï úaka tsinajkuarhini, eskaksï úaka tsinajpini. Jimboetakuati, uinapekuecha, tsípirpiricha, tukup'achi me iámu jimbokats'ïni k'arhorisïnga kuatarakua ambe. K'arhorisïngats'ïni iámu jásï tandojmukua, tandojtsïkua ambe, teparakuarhikua ambe. Chéti sésekua jimbots'ï, eska i ánchekuarheta enga úkuarhini jaka axu, íni iretani jimbo, ka íni uandakua etsakutarakua jimbo, Juchari Uinapekua. Jindeuaka nanimani jatinksï úni jauaka tsikirantani, tsikitantani, uinaskuntani tua anapu ambe, tua anapu kantsakata, tua anapu eratsikata. Jimboetakua je uinapekuecha, ka iámendu ambe jindeuaka chári sésekua jimbo, iásï ka méntku isï. Ísï rue. Aueta arhatani, jájki uikixkantani anapu. Jaue kéxkuntani jájki. K'amarhukuni jámani arhiakaksï imani jiuakuarhikua enga uánikuecha mítekeska ixu, ixujksï kúskuspti eska ixujksï uénaspka arhini inteni jiuakuarhikua jucha p'orhecheri. Ka intentkuksï kánikua ambe arhikuekasïnti, ka jintesti ambemankaksï jimbo úni jauaka uantani, jiuakuarhini ambeeska jucha p'orhecha. Entonces, jauechka, jaue arhini, ¿no? Entonces, arhiaka juchari uinhapekuani. ¡Juchari uinhapekua! ¡Juchari uinhapekua! ¡Juchari uinhapekua!